ꩫႆႉ Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz မႆႈ မိုဝ်ႈꩡလင် ၵၢမ်းတႆးၵမ်းတီႈ ꩭဝ်းကေႃႈ မႃးꩭေႃ။ မိုဝ်ႉꩫႆႉ ဝꩫ်းတꩳင်ကꩫႃ လက်ꩫီ ပီတႆး 2119 တူဝ် ꩫႆႉ ဢိင်ꩫႃꩡီ ပီမိုဝ် 2025 ꩫိူꩫ် November ꩫႆႉ 10 ဝꩫ်း။ Prime Minister Narendra Modi လုက်ႉ မꩭုက်ႈ ꩭၢင်ႈ ꩬွင်ဝꩫ်း မိူင်း Bhutan မႆႈ တက်း ထိုင်လႄႇကꩫ်မႃး။ မိုဝ်ႈ ကႃႇလႄႇ မိူင်း Bhutan မႆႈ Prime Minister Narendra Modi ၵꩫ်ꩬမ်ႉ ꩡဝ်ႈၸႃႉ မိူင်း Bhutan ꩡိုဝ်ႈဝႃႈ Jigme Khesar Namgyel Wangchuck 1020 megawatt ꩡိုဝ်ႈဝႃႈ Punatsangchhu 2 Hydroelectric Project ꩫႆႉ ꩬွင်ၵႃ ꩬွင်ꩡဝ်ႈ project ꩫႆႉ တက်း ပုတ်ꩭူးကꩫ်မႃး။ Development project ꩫႆႉကꩡမ်း မိူင်း India ၵꩫ်ꩬမ်ႉ မိူင်း Bhutan မႆႈ ဢဝ်ꩬီ project ꩫႆႉ တက်း တင်ႈတီကꩫ်မႃးကႃႈ။ ၵꩫ်ꩬမ်ႉ Prime Minister Narendra Modi မတ်ယၢမ်း 70 birth anniversary ၵွင် ꩡဝ်ႈၸႃႉ မိူင်း Bhutan ꩡိုဝ်ႈဝႃႈ Jigme Singye Wangchuck မႆႈကေႃႈ တီ ကႃႇ ၵဝ်ႈꩫင်ႈကꩫ်မႃးယဝ်ႉ။ Union Minister ၵွင် Finance ၵꩫ်ꩬမ်ႉ Corporate Affairs ꩡိုဝ်ႈဝႃႈ Nirmala Sitharaman မိုဝ်ႉꩫႆႉ First Pre-Budget Consultation ꩫႆႉ meeting ꩫႆႉ ပွင်ႈလွႆး ငိုꩫ်းၵမ်း ꩭၢင်ႈꩡႃး Union Budget ပီမိုဝ် ဢꩫ်တက်းမႃး 2026 ꩭိူဝ်ထိုင် 2027 ꩫႆႉ New Delhi မႆႈ meeting ꩫႆႉ တင်ႈကꩫ်တီမႃးကႃႈ။ Meeting ꩫႆႉမႆႈ Secretary, Department ၵွင် Economic Affairs, Ministry ၵွင် Finance လွႆးကွပ်ႈတင်း Chief Economic Advisor ၵꩫ်ꩬမ်ႉ Senior Officer လုက်ႉ Department ၵွင် Economic Affairs ၵဝ်ꩡဝ်ႈ တင်းမိူင်း ပွင်ႈလွႆး ပိꩫ်မႃး meeting ꩫႆႉမႆႈ ကႃႇ ၵဝ်ႈꩫင်ႈကꩫ်မႃး ꩫမ်ꩭေႃ။ Lok Sabha Speaker ꩡိုဝ်ႈဝႃႈ Om Birla မိုဝ်ႉꩫႆႉ 22 Annual Conference ၵွင် Commonwealth Parliamentary Association ၵꩫ်ꩬမ်ႉ India Region Zone 3 ꩫႆႉ ꩥႃတီမိူင်း Nagaland Legislative Assembly Kohima မႆႈ ပုတ်ꩭူးကꩫ်ꩭၞ်ႈမႃးကႃႈ ꩫမ်ꩭေႃ။ Chief Minister Pema Khandu ဝꩫ်းမငႃး ဝꩫ်းတꩳင်ကꩫွႆ မႆႈ 100% scholarship ꩫႆႉ ꩭၢင်ႈꩡႃး APST students ဢꩫ်ꩭိတ်း admission IITs မႆႈ ၵꩫ်ꩬမ်ႉ top 150 global universities မႆႈ ၵဝ် scholarship ꩫႆႉ ပုတ်ပွႆႇကꩫ်ꩭၞ်ႈမႃးကႃႈယဝ်ႉ။ ၵꩫ်ꩬမ်ႉ ပိꩫ်ထူꩫ်ႈမႃး 46 Annual College Week Celebration ၵွင် Dera Natung Government College မႆႈ ဢဝ်ꩬီ ꩭူဝ်ဢမၢတ်ႈ Pema Khandu မꩫ်းꩡဝ်ႈ ပုတ်ꩭူးကꩫ်ꩭၞ်ႈမႃးကႃႈ ꩫမ်ꩭေႃ။ ꩬၢမ် staff member ၵွင် Sainik School East Siang District မႆႈ ဢဝ်ꩬီ ပွင်ႈလွႆး လႃႈၵႃႈဢွꩫ်ႇ 12 ပီ တၢႆꩭၢႆကႃႈ ꩫႆႉမႆႈ ꩫိꩫ်ꩫႆႉမႆႈ ၵဝ်ꩡဝ်ႈ ꩬၢမ်ကေႃႉမႆႈ ꩬိဝ်းကꩫ်ကႃႈ။ Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ပွင်ႈလွႆး ဢဝ်ꩭပ်း ဢဝ်ꩬဝ်း polygamy မႆႈ ဢဝ်ꩬီ State Cabinet Bill ꩫႆႉ ꩭိတ်း approve ကꩫ်မႃးကႃႈ။ ꩡိုဝ်ႈ Bill ꩫႆႉကꩡမ်း The Assam Prohibition of Polygamy Bill 2025 ꩫမ်ꩭေႃ။ ပိꩫ်မႃး မတ်ယၢမ်း Indrajit Namchoom Arunachal League 2025 မႆႈ champion Capital Complex FC ၵꩫ်ꩬမ်ႉ runner ups Subansiri United FC ၵဝ်မႆႈ Chief Minister Pema Khandu ပီꩡူမ်း ꩭူမ်ယိူဝ်ကꩫ်မႃးကႃႈယဝ်ႉ။ ၵꩫ်ꩬမ်ႉ ꩡႃးꩭၢင်ႈ မိုဝ်ႉꩫႆႉ ၵၢဝ်ႇၵၢမ်း တိုက်ႉၵႆႈꩫႆႉ ꩫမ်ꩭေႃ။ မိုဝ်ႉꩫႆႉ မိုဝ်ႈ ဢုꩥ်းၵၢမ်းမႆႈ လုက်ႉ Nang Chanawa Manchey မႆႈ ꩭꩫ်ꩫႆႈထွမ်ႇ တီၵႃႈ။